Laikula painkira bris, ai maia wala ra upliki painkira nani. Daktar, dia trabilka brisna yang uba iska krabisna ba? Iska ba krabisi swiri taim minitkara kli ai daukisa, kli ai daukisa, iskika ba ailal krabras. Drap drap ra krabisna an drap drapka ba sin minit minit kli ai dauksa. Baha dia kabia ki? Almuk kaka uplika ba trabil wala brisa, tuktan kaka trabil wala brisa. Uplika ba almuk kaka trabilka ba sip sa kaia infeksan kum mihta kaia, sip sa kaia infeksan mihta baman apia. Sip sa kaia winam di infeksan kum bara sa, naha infeksanka ba nami kai faseka nani ba taki taki aula sa sika. Ba mihta kaia sip sa. Turka ba pain wal sip sa infeksan apia. Infeksan sa parait nu takaia kaka kau síntoma wala nani kum bara sa. Tuktan sa kaka pain laki kaikaia entornoka. Entornoka ai lamara takaski tuktika wala nani, skulra, samtaim tuktan nani ba yawan nani luksa tuktan ba estresar takras, kuna tuktan nani sin estresar taksa. Bara nu takaia dia munika ba, baha nu takaia dia munika bara daktar nani man consultoriora wama taim pain historia clínica kum mai daukaisa. Historia clínica kum tanka ba almuk sma kaka mai walaisa ahkia wina mai takan. An iskika ba krabras alki briaia pat takma kaka, draskamra buskisma ki, buskras sma ki. Bara baha nani ul ba manra pain mai wali muni daktar mita diagnóstico kum maikaisa. Mai wisatna baku sip sa kaia infeksan lupia kum brisma winam, iskaia balka tilara, mairin sma kaka, waitna sma kaka, sin sat. Apia kaka sip sa tuktan sma kaka estresar takisma skulra, maybe utla warkka nani, diara wala wala nani. Baha nani ul ba laki kaikaia. Tuktan ra sin sip sa infeksan mihta kaia. An tratamientoka ba daktar síntoma wala nani kum bara sa, baha nu takbia taim wal tratamiento maikaia. Infeksan taim kau drapihisi sa nu takaia. Iska krabram taim latwan, iskikam ba uba lapta mai munisa, ninam dusara klahwanka brisma, baku sin rih lupia mai daukisa dusamra samtaim. Iska krabram taim nari o latwan iskaia balka, iska bal taki pliska ba lapta, ninam dusa klahwi. Au, iska krabanka wihtika bara sin nu takaia sip sa infeksan kum kaia sip sa iskaia balkara. Sakuna ba baman apia, baha diara pas ba, diara wala nani bara sa. Yawan naha nani dukia ul na ailal ra aisaia wan sa. Sakuna yawan nani TikTok ra video yari sip daukras. Dia muni sip daukras, wel adar wankras sa kau video nani ba yari ra daukaia bara. Isira lalkat diara kum kum aisisna, sakuna yawan nani canal brisa YouTube ra. Pat nawas upla kum kum nani bahak wan nina blikisa, wan ulbisa mensaje, pregunta nani kum kum wan walisa, yawan nani ansa munisa. An tratamiento ba sip sa mai wiaia, sakuna naha bilak tratamiento ba upla ra wiras, upla ba privado ra wan ulbuya taim yawan nani trai munisa ansa munaia tratamiento nani dukiara. Baha apia lika yawan nani sip tratamiento dukiara diara wiras. Kan dia muni tratamiento ba upla bani sat sat, upla kumi banira sin tratamientoka yabras. Upla kum kum sugarkira, wala nani presionkira, wala nani ai riñonkara trabil brisa, wan riñonka, wan kiskamkara trabil bara sa. Bara pils nani ban kum pils diras, ai tanka brisa bara. Baha nani ul wal mejor sa wan uls, bara yawan nani liliakira help mai munaia wan sa. Apia kaka sin wal kaiki upla wala ra videoka na sip sma compartir munaia, laki yabaia witin nani sip sa kaiki muni help takaia. Tingki pali, laikula bris. Laikula bris kumi banira, lilia sna man nani wal aisanka painkira wala kum daukaia. Upla ailal naha dukiara ai walan sakuna taim briras kapri naha video sirpira daukaia wan sa. Nawas pali upla kum ai ulban kan naha dukiara aisamna. Uplika ai ulban kan ba bila wisa, daktar, yang laila klahwanka trabilka brisna. Laila klahwan trabilka na naha sirpi wina yang ra ai takan wisa. Bara natka nani sut plikri taim sip baha dukiara pain takras, ban auna sa. Kau baha tanka mai wiras sna bara consultoriora upla wal wan kan consulta luaia. Uplika wal wan ba wal sut ba lal klahwan trabilka mihta. Wal sut ba lal klahwan trabilka mihta wan, kuna lalka klahwanka trabilka ba plamaika sat wala wala brikan. Dia mai wan sa na wal. Wan lal klahwanka ba, baha ba siknis kum apia. Tanka pain bris. Wan lal klahwanka baman ba baha siknis kum apia. Wan lal klahwanka ba, baha ba siknis wala kum wan insaitkara bara sa, baha ansika wankisa. Wan lal klahwisa taim man winamra mai wisa, insaitkam ra diara kum bara sa, pain apia, la kat apia sa, ai tani kat apia sa, bara man ra mensaje kum mai blikisa, helpkam plikma. Trabil kum bara na sika upla ailal klahwan taim ibuprofeno pilska disa, latwan pilska wala nani bara ba, acetaminofén sip sa wal disa, Novalgina pilska wala disa, bara baku rawi muni kli, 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 kli klahwan taim kli pils disa, kuna nunca dia muni klahwika ba tanka pliki kaikras, bara rauras, ban takaskisa baku. Kan mai wisatna ba sika, wan lal klahwanka ba, baha ba man ra siknis kum ansika mai muni nara, man dia sikniska ba pliki sakras sma kaka lamla klahwanka ba ban kaisa, ban kaiara. Ahkia taim pruma kat. Sin pali ba man wih, mihtamra, minamra, winam piska kumra kiaya kum diman kaka, man kiaika ba daikras, latwan pilska man disma, bara pils ai warkka daukaia sika taliamra wih latwanka mai diman pliska kat wih minit kum daskuya, latwanka mai tikuya. Sakuna taim luwi balan taim kli mai klahwaisa, kan dia muni man kiaika sika daikaia sma na. Pilska ba kiaika daikaia dukiara apia, latwanka mai tikaia dukiara disma nara, kiaika daikaia sma nara pilska ai karnika tikuya taim kli mai klahwuya. Wan lal klahwanka ba baku wark takisa. Insaitkam ra mai klahwisa, lamla ra mai klahwisa, kuna witin sikniska apia, sikniska ba diara wala. Kaikram, nanara uplika wala wan kan ba, consultorio ra wal wan kan ba wina kum ba wan kan lal klahwanka brikan, kuna lal klahwanka ba uplika ba uba estresado tauki kan mihta lal klahwi kan. Dia muni uba estresado kan? Ai warkka pliska ra, ai watla bila ra, trabil nani wala wala kum nani ai win, kuna yang sip naha bila kat mai wimna apia. Baha trabilka mihta uplika lal klauhanka ban kan. Dia daukaia kan? Witin blesto terapia psicológica kum briaia an tratamiento específico estrés nani dukiara kaia. Wala uplika wan ba estrés mihta klauhras kan, presionka trabilka brikan. Presionka purara ban kan, an ai presionka wach takras witin. Ai presionka wach takras, presion purara ban ban bara lal klauhan taim ibuprofeno dis, acetaminofén dis, wal drap laha ban tauki kan kli klauhuya. Bara yang lusa daktar yang pils sat kul diri ban klauhisa. Aha, pilska nan ba lamla daskisa minit kum, kuna presionkam trabilka sika na, bara presion pilska dira maka kaman wal pain kama pian kupiam ra ambuk mai munaisa. Wih kapri bara upla ai ulbanka daukan ra ai win kan daktar, upuya aisas wan lal klauhanka pali ba dia trabilka mihta klauhsa, trabilka uba ailal bara sa. Wan lal klauhanka ba lika ispail bila kat ba ba signo de alarma kum baman. Man nura mai wisa, insaitkam ra diara kum trabil ra sa, diara kum pat ra sa, diara kum aihka sa. Bara wira luki kaikaia nara. Wan wina ba uba inteligente sa, diara kum saura bara taim maka nu mai munisa. Yawan sika loco ka nani na caso munras wan wina ra. Dia nani bara bul invite mai munisna videoka na kaikaia. Nu taks, upla wala ra compartir muns, upla wala sin nu takaia derecho brisa. Yawan nani wan Miskitu bila kat, yapti bila kat diara nani ba aisisa. Yukukan ra apia, lal kat, lal kat. Bara upla kum kum mihta daktar, man diara ul pain kuna tratamiento sika wan wiras man na trabil kum na. Wel, tratamiento ba yang sip upla ra wiras kan, upla bani ba tratamiento selp selp brisa. Upla kum sugar kira ba, sugar upla apu wal lal klauhan bisniska trabilka ba diara wala wala sin lalka klauhanka mihta. Sakuna ispail bila kat kaka dia muni klauhi ba kausika wala kaia sip sa. Bara baha pilska ba sin uplika ra yabras. Bara baha taka mihta upla nani privado ra wan ulbi dia wan waluya taim kat ra yawan nani ansa munisa. Kau diara nu takaia want sma, yawan nani YouTube ra sin canal brisa, bahara aisanka nani kau yari ra dauksa kan TikTok ra ba, limait wan munan sa, video nani sip yari sunras. Bara wan nina blika sip sma YouTube ra sin. Tingki pali aihwa, video wala kum daukan kabia. Daktar wisa yang mairin sna, playa klauhan trabilka kum brisna. Playa klauhan trabilka kum brisna na, naha ba regliki baluya taim. Playa klauhanka kum rait min klauhisa. Wel, yang pils nani disna, diara kum kum nani daukisna, kuna baha nani ul wel help ai munras bara. Dia daukaisna sapa wira ai wis. Naha ba upla kum wan walan. Kuna yawan nani ansa munaia uplika ra lukri ba wal kupi ra balan. Yang lukisna mairin kum kum sin naha trabilka sip sa brikaia, an witin nani rawaia natka pliksan sip rawras kaia sip sa. Bara wel help munaia dukiara naha videoka paskisna. Luki kaiks. Mairin lupia ba wan daktar skulka ra wan smalkisa, insaitka ra wina paskanka insait ra bara ba waitna wal kaka praki kaikanka ra mairin wina ba kau drap delicada. Bila wala ra mairin paskanka ba insait ra swapni lupia, frágil ispail bila kat kaka. Ba mihta mairin ba diara wihwa twilkaia, mairin sip li diras kaia taim aihwa, mairin iska nani krabraps mebe yabal ra ba mihta wan tarbikaia dukia nani ba saura. Kau baharan sa mai munras nara wala dukia ba mai wiras kna bara mai wisna. Mairin kum kum nani regla bri taim o ai katika lupia, tala takanka normal ba awarka nani ra taim nina dusa klauhanka an playa klauhanka kum trabilka balisa. Wel, baha ba upla kum kum nani stadi mamunra nani, daktar nani kum kum bila hasta cierto punto consideran como algo normal. Kuna bara sa, blesto uplika wal aisi kaikaia. Uplika ba sip wan tarbras sa. Uplika ba dan sip apia munisa klauhanka ba, aikaban daukisa, bla daukisa, baha normal apia. Drap kum mai klauha sip sa kuna baku satka apia. Dia muni naha dukia klauhanka takaia sip sa? Kan mairin nani sika mai wina ba delicada. Mairin nani mebe kati bri awarka ra infeksan lupia kum brisa kaka naha latwanka na kau karna kaisa. Mairin nani ovario wisa, ovarioka ra quiste bara kaka naha klauhanka na kau karna kaisa. Mairin nani trompa de Falopio wisa. Naha trompa de Falopioka nara puskan trabilka kum bri ba salpingitis wisa. Naha salpingitis trabilka bri kaka kau latwan kaisa naha playa klauhanka trabilka ba. Mairin nani witin nani ai wina insaitka ra cuello uterino wisa, bahara pat siknis yula nani pruki kaka kiansa yula sapa o yula kiansa pali apia kuna pat bahara siknis wala nani mita ambuk muni kaka baha klauhanka kau kaisa. Baha nani ul ba diara ailal bara sa. Mairin kum kum nani naha nani dukia na chek takras daktar ra wih, ai swira mihta samtaim wiras daktar ra, daktar, yang na playa klahwanka trabilka kum brisna, insaitki wina diara laya kum plapisa, pihni sa, kia saura sa, latwan sa, mai wal prauna taim latwan ai munisa. Dukia nani mairin kum mita mai wiaia ba lika diara cuesta wali. Ai bapma lika tal vez mai wibia, kuna wel mai wiaia want sna na, naku daktarkam ra o daktar ra wiras sma trabilka mihta, kaina piuara man trabil dimaia sip sma. Ok, upla kum kum bila daktar kuna yang tuktan mairin lupia 15 año, 16 año, 14 año kau waitna wal sin prauras tuktika mairin yang playa klahwanka kum brisna. Ok, bahara diara wala, yang sip bahara mai wiras dukia nani aisatna ba baha trabilka mihta apia. Bahara kaikaia hormona nani, nivel de hormona. Dia takisa talia ra hormonika nani ba. Hormona kum uba purara kaka, wala kau mayara kaka trabil kum munaisa. Ba taim sika síndrome menstrual wisa. Dia muni síndrome menstrual? Kan lal klahwanka bara sa, nina dusa klahwanka bara sa, playa klahwanka bara sa, sip sa sin rih daukaia, infeksan lupia kum wal praubia kaka. Tuktan mairin kaia sip sa, waitna kau kaikras kaia, waitna taukras kaia, sakuna naha cambio hormonales nani kum bara sa, normalmente lika apia kuna wel, de una otra manera, tuktan mairin lupia nani ra baha trabilka bara sa, ba lika tratamiento kau isi bara sa. Daktar kum ra was tratamiento maikaisa, ba lika sip sma help briaia isi. Ah, kuna man pat bibi lupia brisma, pat edadkam lupia mahka 20, 21, 22, 23 para arriba, wel man nani lika chequeo ginecológica kum daukaia. Naha chequeo ginecológica ra, Ispail bila kat kaka determinar munaia la causa exacta. Sip sa kaia por una infección vaginal, sip sa kaia no solamente por una infección vaginal, sino por una neoplasia. Neoplasia tanka ba mebe is siknis yula kum man insait kam ra pawaia trabil takisa. Apia kaka, sip sa kiansa yula kaia. Bara, diara ailal bara ba kaikram. Bara na bal sip video kum ra baha taka mihta sip mai wimna apia, man blesto daktar kum ra waia, daktar naku naku ai daukisa, swiram bripara. Upla ai swira tawan sika na taim mairin nani ailal ra playa ra cáncer trabilka yabisa na, cáncer nina makaia wira wan sinka brisa kan diara pain apia sika. Kuna ahkia taim man swakwaia sip sma. Namika tamai krikisa. Daktar ra wih, daktar mira, naku, naku, naku trabilka kum brisna na, dia daukaia sip sna? Maiam lupia brisma kaka maiam wal aisaisa daktar, man wal aisaisa, wal la iwi muni pain aisi tankam bri help mai munaisa. Kuna yawan Miskitu wan trabilka sika. Daktar ra wama taim bahmuna dukia nani papanicolaou dahra man wima kaka plapaisa, mairin playa sikniska nani dahra wima kaka ba daktarka lika diara wala takbia bara. Ba mihta yang siempre mairin lupia kum wal aisamna kaka, bahmuna temika, principalmente mairin lupia kaka maia wal kaia. Upla almuk wala kum kaia, tuktan kaka kau mairin lupia pat ai maia brisa kuna kau tuktan, uba almuk apia kaka, sin sat upla almuk wala kum kaia. Apia kaka enfermera kum o daktar mairin wala kum, kuna daktar waitna atia apia kaia kan. Ba apia kaka sip sa yawan tema wala ra tawaisa bara diara kumkum nani wal trabil dimbia, kuna siempre daktar ba blesto man nani ra diara rait ba mai wibia. Wel, uplika mihta wal ai kupia lukras swibia kaka yawan samtaim wan kupia ra latwan wan munisa, kuna upla decisión witin nani tomar muni laka ra. Samtaim baku swisa. Wel, kupia aiska wal naha nani temika na son polémico Ispail bila kaka, wan regionka ra wan kiamka tilara ailal bara sa. Bara naha nani ulu na rawaia kaka dia daukaia sa? Hombre, daktar plikaia. Man nani dia muni daktar ra waras? Sturkam nani dia mai takba dukiara daktar ra wis, daktar help mai munaisa, kuna man nani sin taimkam mangkaia saludkam dukiara. Bara tingki, video wala kau daukan kabia kaina piuara. Daktar, kupi klahwanka trabilka kum brisna. Dia daukamna, dia wal rawamna, dia pilska bara sa? Nahki daukrika help brimna? Pat naha na kati nani ra wal na sa trabilka na wal. Baha ba upla ailal wan aisan sa baku. Kuna mai wiaia want sna naha kupia klahwan trabilka na diara kum isi talia sa kuna isi apia. Trabil rait min serio. Dia muni trabil serio? Kan wan kupia ba diara kum delicado. Ojalá uplika ai kupia klahwanka dukiara aisi ba ai klunka wal mix takras kabia. Upla kum kum sika ai klunka klahwi taim ai kupia patka sa mangkisa bara. Kau drap lilia kamna uplika ba mistik taki ai klunka wihki ai kupia wal mix muni aisi kabia. Kuna rait kupia klahwi kaka lika trabil saura kum wal prawan sa. Sip sa kaia uba uplika ba triglicérido, colesterol, apia kaka, yawan nani daktar baku aisi ba lika colesterol saura ba o colesterol pain ba, kum purara kum mayara wal dislipidemia mixta wisa, baha trabilka brikaia. Bara kau kupia ra ambuk munras kira wal síntoma kum yabuya, angina de pecho. Angina de pecho tanka ba latwan kum. Latwanka ba sin pali upla kiru ni mai sabuya baku. Kiru ni mai sabuya baku. Latwanka ba nahara, wan kupia ba sika cámara mita naha wil bila kan ra, nara yang kupi ba o man kupiam ba blesto kau ailal bara ba izquierda saitra, derecha saitra ba casi uba apu naha saitra, uba apu, naha saitra kau bara sa. Ok, upla kum kum bara sa dextrocardia brisa. Dextrocardia tanka kupia smihka tanira watlika ra aihkika tanira sa. Wel, ba lika tema diara wala wala sa. Kuna kupia klahwan trabilka bisniska ra bal auya taim kupiam klahwi ba, kupiam batanwan kaia sip sa, kupiam puskan kaia sip sa, uba lat nani taliam ra ailal bara ba mihta kaia sip sa, apia kaka mebe man ra infarto kum maikaisa bara sintomika nani avisar mai munisa. Daktar, nanara yang pruaisna ki dia? Wel, tratamiento bara sa. Kau infartoka mai takras ra latwanka ba man mai muni, daktar kum ra was, daktar tratamiento maikaisa. Ani daktarka kau indicado naha nani dukiara? Obviamente cardiólogo kum, kupia daktarka especialista. Sakuna baha apia kaka internista kum. Internista sin apu, el médico general kum. Hombre, por último, médico general apu kaka el médico servicio social kum. Apia kaka médico interno kum. Por último, enfermería kum, enfermero kum, enfermería auxiliar kum, técnico kum. Kuna upla kum man plikaia, hombre, por lo menos help mai munbia, baha trabilka brisma ba. Kupi klahwisa baman, aspirina di, latwan dukiara di rauma apia. Blesto nu takaia dia muni mai klahwi ba. Importante. Maikaia sip sa infarto kum, pum. Baha kat prura, uplika pain tauki kan, batana kan, naha kan, naha kupi lukras. Infarto kum maikaisa. Baku mai wiaia, diara ba lalkat kan, yawan nani sika diara wala wala dingkaisa, upla ba nanara ai saludka ba luki kaikras. Yawan video nani ailal daukisa YouTube ra, wan nina bliks, yawan nani YouTube ra takisa, nara ulbi swisna, nahki takisna ba bara. Wan nina blikma kaka pain, yawan nani tratamiento nani ba naha TikTok ku yabras, kan tratamiento ba upla bani sat sat sa, yawan sip sin dukia upla bani ra yabras. Baha mita TikTok ra sip tratamiento dukiara aisaras, YouTube ra sin apia, YouTube ra kau tratamiento dukiara wira kum aisisa kan baha lika permiso brisa, kuna TikTok ba bloquear wan munaia sin sip sa. Baha mita upla kumkum ra wisna, video nani YouTube ra bara ba sin kaiks. Bahara kau yawan video yari daukisa, nawas TikTok ra kau permiso apu video yari nani daukaia bara. Wan nina bliks, na mita yang diara ailal nani daukisna, serie médica nani. Serie médica, novela apia. Serie médica, pero de temas de enfermedades. Walisma, bara Miskitu bila kat ailal pat dauki auna, sakuna kau sunras. Yawan nani silin lupia kum bila kaikisa, baha silinka wal kan nit sa, kaikram, wifi mangkaia, cámara atkaia, diara kum ba audio ba sin profesional walaia. Audio ban kum mangkuma taim upla kiamara bin uba diara taim na taim upla kumkum wani kan daktar ba binka ba walras na, lilka ba pain takras ban dia dia, lalahkira kaka lika yawan nani diara kau profesional daukaia sip sa, kuna wal pat takisa wal Dawan dia blisin wanki ba wal, wan uplika nani kaiki tingki wi ba, wan almuka lupia nani Miskitu kiamka tilara diara kum na wina sakaisa, baha dukiara daukisa bara. Tingki laik ra blis, yua wala kat, video wala kum daukan kabia.